Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Evil Within uff Pälzisch. Ja, in der letschte Episod hämmer die Samara agezünd, die vierarmig Langhoor-Widerlingsbraut, un hän feschtgestellt, dass der Leslie Nielsen für der Rudi ziemlich wichtig is un anscheinend kompatibel mit irgendwas oder für ihn is, für was auch immer. Okay, die kenne mer net eischlache. Ja, was auch immer das is, das werd sich noch rausstelle, ne? Oh, do hämmer noch e Harpünche drin. Das kenne mer net nemme. Oh, Motor. Ebbes, was mer net nemme kenn. Das wollt ich schon immer mol net hawwe. Ah, dann sin mer jetzt anscheinend wieder in irgendem gscheite Gebäude. Un es geht irgendwo zu ener Kerch hie, weil mir hän in der letschte Episod so Fotos uffgenumme un wo er dann die Beweisfotos mitgenumme hat, kam dann nur Fotos. Un ja, mir hän erfahre durch en Zeitungsartikel, dass irgendwo en Kerchbode eigsterzt is, aber wie durch e Wunner die Leit überlebt hän. Das werd sich jetzt wieder zeige, ob mer wieder zwische Realität un Wahnsinn do rumschwanke oder ob beides net vielleicht Wahnsinn is. Ah, do is uff jeden Fall wieder s Irrehaus in der Ferne. Un ja, do müsst Kapitel 6. Wie auf den Fotos. Genau, Kapitel 6, wir verlieren uns. Un do müsst dann irgendwo auch die Kerch sei, ne? Do müsse mer wahrscheinlich vorbei hier. Nee, die Kerch is es noch net, die könnt do hinne sei, ne? Das heeßt, mir müsse do durch die Ruine durch. Un zu dere Kerch hiegehe. Aber ich nutz es jetzt auch mol hier für den, erschtmol so. Das gibt bestimmt auch e scheenes Thumbnail un das hier nochmol. Aber do positionier ich mich do hie, weil dann der Schriftzug uff die anner Seit kummt. So, ne? So, gäb's bestimmt auch e geiles Thumbnail, oder? So, ja. Ja, zwischedurch muss ich do auch mol dra denke, dass ich vielleicht mol für gscheite Thumbs auch mol irgendwie en gute Platz annemm, so wie hier jetzt wieder. Net so viel Lichtstörung druff. Ich hab mei eigenes Lichtel auch noch a. Das wär doch auch cool. Mann, Mann, Mann. Also das Gebiet is echt geil gemacht. Ich muss auch sage, die gewen sich ja wirklich hier Mühe. Ah, do baumelt wieder ener. Gewen sich auch Mühe für die Umgebung. Das macht richtig Spaß hier zu spiele, weil mer total in dere geischteskranke Welt hier mit drin is, in dere kaputte, apokalyptische Welt. Das wollt ich gern runnerschieße. In der Hoffnung, ja super. Das is sehr gut. Ah, dann kann ich nochlade. Sehr geil. Okay, kenne mer dich azünde? Der sieht aus, als dät er jetzt mol. Nee, der hängt auch nur wieder in irgendem Hoke dra. Wenn das net so sei soll, dann sin Erhängte sehr seltsam dargestellt, dass die irgendwie an ihrem Hemd uffgehängt werre. Okay, das schlache mer wieder zamme. Ja, in der letschte Episod hab ich auch saumäßig Glück gehabt, was die Schlüssel, die Schließfächer ageht. Weil ich hab insgesamt 30.500 Supp gehabt un domit hab ich mein Revolver jetzt uff 50% Crit-Chance skille könne. Un hab auch mei Schrotflinte nochmol mit 8000 uff höhere Schade skille könne. Also mittlerweile is jeder Schuss fifty-fifty Chance uff Crit. Das is natürlich geil. Okay. Hier ballert's irgendwo. Was is denn do los? Kreisch net so, mach net so Rabatz. Alles okay bei dir? In meinem Kopf war dieses Brummen. Es fühlte sich an, als würde er aufplatzen. Aber irgendwie scheine ich mich daran zu gewöhnen. Hast du Kidman gesehen? Nein. Ich bin einfach hier aufgewacht. Es war eine Art Blackout. Oder wieder so ein Anfall. Da rein. Auf geht's. Wieder eine? Auf mit dem Scheißding. Ich bin dran. Das braucht ein bisschen Zeit. Verdammt. So. Es tut mir leid, dass ich da jetzt so gelacht hab, wo der ene durchs Tor gestürmt is. Das sah einfach, vor allem, weil der einfach nur die Flasche in der Hand gehabt hat. Das sah einfach nur aus wie Bier her. Hab ich so lachen müsse jetzt. War zwar e bissel kindisch vielleicht von mir, deswege zu lache, aber trotzdem, ich konnt net anders. Okay, ich zünd mir jetzt mal a, Kumpels. Ih, ich hab mich selber agezünd, ich Depp. Hoppla, so. Ah, na alla. Huch. Kann sie nicht mehr lange aufhalten. Noch einen Moment. Ups. Halt sie von mir fern. Munition, alla. Hör mal uff, mir is Kehlche zu schnipple. Okay. Ach, ich bin's immer noch gewohnt von Resident Evil 7 mit dem Umdrehe. Batsch, Rieb weg. Streichhölzle und den kenne mer net. Hör uff, uff de Tische zu tanze, du Galgemann. So. Do hämmer noch Zeich, do hämmer noch Brie. Ups. Nein! Lass mich doch in Ruh, du. Oh, und der Speckmann is auch noch do. Hau ab, lass du das Seppel in Ruh. Ups. Mach die Tür zu. Okay, das war zufällig wieder in letzter Sekund, aber na gut. Ich hinnerfrog's mal net, bevor die Bursche kummen. Zerr ich mich lieber los und weiter. Und die Sklavetreibermusik is sowieso schon grad sehr arg. Bum, bom, bum, bom, bum, bom. Och, jetzt hab ich mich wieder agezünd, ich Blödmann. Hau ab. Hey. Hör doch mal uff mit dem Scheiß. Was gibt's denn do so saublöd zu hechle? Oh, der Speckmann is auch wieder do. Falle. Halt du sie auf. Da sind doppelt so... Ja. Viele von denen. Wenn du Zeit zum Beschweren hast. Mach du mal, Seppel, du alter Geek. Dumm, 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 dumm. Gott, die Musik grad. Nein, hör doch uff, Mann, das is doch net schä. Das gheert sich doch net. So. Zünd mer hier wieder a. Vielleicht latscht er net durch und is blöd genug. Ja, Speckmann, hopp, zünd dich a. Ich will net. Hoppsala. Hörst du uff, du. Ih, das hat dich mal net grad besonders gestört, ne? Oh, hallo Nonne. Ey, hör doch uff, Schwester Böse. Nein, nein, nein. Ich will doch nur do durch, Mann. Nein, jetzt hat er net mal hochgelade, der Blödi. Ich bin doch ach ein Dappschädel Deluxe. Sebastian, los jetzt. Sebastian, los jetzt. Ja, dann guck doch du, Seppel. Das Seppel is net der Einzige, der grad Heilung braucht. Lass uns kurz ausruhen. In dem Tempo halten wir das nicht durch. Ich denke, wir sollten so schnell wie möglich von hier verschwinden. Was ist mit dem Turm da? Von dort hätten wir eine gute Sicht. Alles ist besser, als hier zu bleiben. Ja, das seh ich ach so. Und der Seppel hat jetzt ach irgende coole Axt gefunne. Und dann kloppe mer mal uff die Schulter und sage: „Gut gemacht.“ Und versuche uns selber nochmal irgendwie zamme zu flicke. Aber ich hör, dass irgendwo... Oh, hör, dass irgendwo ach en Speicherraum is. Scharfschützengewehr. Dieses seltsam aussehende Gewehr besitzt einen Kampfverschluss und ein Zielfernrohr. Es ist alt und abgenutzt, aber gut gepflegt. Is gekaaft. Do hämmer's. Das lege mer uns do hie. Okay, do kann ich in den Speicherraum. Das is gar net mal so schlecht. Das sollt ich vielleicht mal hiegehe. Wie lange werde ich hier noch gebraucht? Ey, die klingt so dermaße monoton und stoned, die Tante. Die is echt komisch und gruselig irgendwie ach. Dann geh ich jetzt nochmo kurz do hier un versuch mei Glück bei denne Schließfächer hier. Do hab ich alles geknackt un hab sehr viel Grütze abgestaubt. Un hier findt sich jetzt, was is das? Bolze, die ich net nemme kann. Na toll, das hat sich net gelohnt. Ah, dann mag ich awwer durch de, nee, durch de Karteraum kumm ich do leider net hie. Do hie kann ich durch. Ich mag zum heiße Stuhl. Un die Deer kann aus unerfindliche Gründe aa net uftrete, sondern immer nur sanft. Naja. Geh ich do nochmo uf de heiße Stuhl. Gucke, was mer jetzt mache kenne. Mei Gesundheit hätt ich ganz gern erhöht, so müsst ich Gespritze eisetze. Fitness. Das geht net. Sprinte könnt ich erhöhe um e Sekund. Nahkampfschade könnt ich erhöhe. Spritzewirkung. Ja, scheiße. Ich sollt mol uf Spritzewirkung spare. Weil mei Heilung is echt beschisse. Awwer mei Inventar, wie sieht's denn do aus? Ich kann nur Sechser. Ich guck mol, wie viel ich jetzt trage kann noch. Das wär vielleicht net verkehrt. Dann geh mer uf die Reserve. Das kann ich eh net erhöhe. Okay, das kann ich aa net. Scharfschütze-Muni könnt ich um enner erhöhe. Qualebolz is aa net drin. Spritze is leider aa net drin. Un Streichhölzer aa net. Boah, okay. Die Armbrustbolze selwer. Schock könnt ich erhöhe. Kälte könnt ich erhöhe. Nee, komm. Ich hab kei Ahnung, was noch kummt. Un bis dohie sollt ich mol liewer uf höhere Spritzewirkung spare. Dann sollt ich jetzt mir die Dinger reiföhne. Platsch. Ja, viel bringe se net, ne? Nochmol, platsch. Okay, dann wird gespeichert. Weil wenn jetzt die Horde vor der Deer steht, wirkt es für mich wieder wie Arena-Kampf, der bevorsteht. Wenn das grad wieder so viele sind. Ich hab mich doch mit Ach und Krach nur rausgerettet jetzt aus dem Gebiet. Und ich glaub, das wird noch viel härter. Aber dann macht das Seppel vielleicht ach mol mit. Mit seiner schicke neie Axt. Okay. Scharfschützegewehr wer'n mer... Vorsichtig. Das könnte voll mit denen sein. Ja. Scharfschützegewehr wer'n mer auch net fer umme kriegt hawe. Da ist noch, ist noch Munition und eine Rieslingflasch. Und irgendwo sind Gegner unterwegs. Okay, da ist irgend so ein Kotze-Typ. Okay, der hat mich jetzt gseh, der Kotze-Typ. Eigentlich wollt ich ihn mol lautlos erledige zur Abwechslung. Okay. Ih. Hey, das ist doch gemein. Ich wollt mich doch grad eben bücke. Und hab de falsche Knopp erwischt dabei. Die halbe Stacheldrahtschädel verpedelt. Okay, irgendwo grunzt's wieder. Huch, huch. Das Seppel hat irgendeiner. Upsala, der taucht ja hier knietief in der Eingeweide. Net schlecht, der Typ, wenn er will. Okay. Irgendwo schleicht noch was rum. Drei Sniper-Munition ist ach super. Ah, ich muss net schleiche, ich hab das Seppel dabei. Okay, Gegner sind ach net in der Nähe. Schlagen mer hier nochmal uf und hen Pistol und Grütze. Do hab ich noch e Leiter gesehe, na ja. Kenne mer do noch hoch? Gott, was e Geräusche, Mann. Okay. Nee, den krieg ich net. Und nee, den krieg ich leider ach net. Okay. Eich Maskeheiner, die schieß ich doch jetzt mal so kaputt. Sehr praktisch fer so Gegner. Ich muss schon sage. Was hast du dabei? 100 Supp, erbärmlich. Nee, ich mag erscht mol das Beil behalte. Ich will aber auch so coole Langaxt wie das Seppel habe. Okay, wir gehen langsam an den dra. Okay, da steckt irgendwas drin. Kann ich den noch? Ja, gut. Sehr gut. Dann hab ich den friedlich abmurkse könne. Und den do kriegen mer so. Na alla, geht doch. So lob ich mir das doch. Ups, ja. So, is wieder en Sprengsatz. Uah, grad so. Okay, was hat der Knabe bei sich? Der hat wieder 200 Brühe. Immer net schlecht. Das is gut. Do liegen ach irgendwelche Gschosse drin. Is hier irgendwo Falle oder so, wo die Dinger kummen? Sie schießen von oben. Wer? Oh, oh, do vor sind die. Okay, hab's kapiert. Ja, okay, na dann. Versuch ich die jetzt mal so zu erwischen. Okay, dich hab ich, du Scheißtyp. Keine Chance, ohne die übrigen Geschütze auszuschalten. Okay, änner hab ich fertig gemacht. Ih, ich hab doch noch voll de Bolze im Kopf. Voll die Harpune im Schädel drin. Bin ich jetzt änner von denne oder was? Alter, sieht es aus. Okay, jetzt is der Grafikfehler behowe. Okay, euch Maskeheiner kann ich so fertig mache. Das is gut. Das is sogar sehr gut. Okay. Sehr gut. Was is do? Vier Munition. Der ominöse Harpunebolze, der mer im Schädel gsteckt hat, wahrscheinlich. Das war ja en witziger Grafikfehler. Die Bleistreichhölzer hab ich noch gefunde, die so unfassbar schwer sind. Und das Seppel is net in Gefahr, wie ich merk. Hi. Du hascht de Armbruscht ghabt, jetzt ghört sie mir, oder? Nee, also net. Bap, bap, was hämmer do noch? Ah, do is noch en Speckmann. Komm her, Speckmann. Boah, wie schnell der sich bewegen kann, der Fettsack. Okay, do kommt der aagschwabbelt. Oh, der Seppel. Oh, wow, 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 der is aber ganz schön in Glasscherwe ghüllt, der Speckmann. Sehr gut. Jetzt hab ich kä Sniper mehr. Scheiße. Ich zünd dich mal an, Speckmann. Ah, das war Schrotflinte, oder? Ja. Oh, wow, wow, was kann das Seppel? Okay, do is noch einer. Oh, do is auch noch einer. Na. Sei doch net so. So einfach geht das. Huch. Das leih ich mer mal kurz. Was e Musik. Okay, Spritzel hab ich noch, das is ach super. Die werd sich sofort neigeföhnt. Das war vom Dealer meines Vertrauens gholt. Ey. Mach doch mein Speicherspiegel net kaputt. Der andere is fort. Wow. Ach, grad so wieder. Irgendwo gehen wieder Sache vor, die ich net kapier. Komm her. Quatsch. Schon brennscht, mein Lieber. So schnell geht das alles auf der Welt. Hast was bei dir? Spritz, die nemm ich sehr gern. Rieslingflasch, die wär mer voll lieber. So. Okay. Der mag ach mitmische. Das darf er. Aber er muss sterbe dabei, sonst darf er net mitspiele. So. Do hämmer wieder 100 Supp. Hey. Du bist ach en enthusiastischer Blödmann, oder? Stürmt doch voll an mir vorbei. Okay, du darfst ach. Da, für dich gibt's ach was auf de Wersching. Ah, Pistolemuni. War, glaub ich, Pistolemuni, ne? Hab ich für mei Scharfschütze? Nee, schade. Wenn die Türme jetzt aufgehen, wüsst ich eigentlich schon ganz gern noch e bissel Scharfschütze-Munition in meinem Gepäck. Ah, Jesses, ihr Leit. Was e Stressermusik. Wo is dann das Seppel jetzt wieder abgebliwwe? Nix kannst nachhese. Alles muss ma selwer mache. Schenk ma grad noch en Weze ei, hast gehört? Ah, nee. Nee, ich hasse. Ups, das war de Seppel. Do is er jo grad. Wenn ma vum Deiwel spricht, ne? Nee, ich mag Weze iwwerhaupt net. Das is so ekliges Rülpswasser. Ah, das is iwwerhaupt net mein Fall. De Seppel kämpft widder gege irgendjemand. Okay. Dann loss ich den mol, wenn's em Spaß macht. Hi, Speckmann. Ups, das war net gut. Ich kann doch nix davor, dass du in die Glasscheib gfalle bist, Speckmann. Oh, do kommt noch einer. Sein Zwilling, sein hässlicher. Ey, jetzt hab ich widder so en scheiß Bolz im Gehirn. Okay, ich geh mol liewer in Deckung. Hab ich mittlerweile widder? Nee, als noch net. Vielleicht, wenn ich de Speckmann azünd. Nee. Ich sag mich liewer. Alter, wie ich iwwer dem sein fette Körper wie so en fette Fußball vor mir hergeschosse hab. Okay, die erwisch ich wohl eher net so, die Knabe, oder? Doch, ich hab en erwischt. Mit em Scharfschützegewehr is natürlich wesentlich einfacher. Okay, saugut. Saugut. So, für dich gibt's aa noch was. Okay, komm her. De Henker is widder do. Okay, Panikseppel, das mach ich schon. Huch, ich mach widder hoch, der hat nämlich Brieh falle gelosst. Ey, jetzt hört's awwer uff. Ihr spielt nett miteinander. So, do geh ma hier runner. Okay, do geht's weiter im Gebiet, ne? Huch. Okay, dann mache ma doch mol de Qualarino. What? Schade, ich wollt se nebenanner hawwe, die Bursche. Okay. Ich find es geil mit 50-50 Chance uff en Crit. Okay, der Dachdieb, der sitzt do irgendwo, wo ich en von hier aus net erreiche kann. Hi, Speckmann. Ups, ich wollt dich attackiere. So geht es. Oh Gott, als widder sei Wut an dem Kadaver ausgelosst. Okay, ich setz mol noch e Spritz. Un dann geht's weiter in de Geschicht, ne? Ach, do war Sniper-Munition. Sehr cool. Ich wollt gucke, ob ich die net vielleicht von hier erreiche kann. Ja, von do aus müsst ich se erreiche könne, hoffentlich. Okay. Wo seid ihr, ihr Schweine? Die Kabine is es. Okay. Dann mache ma das noch emol. Hallo, ich bin hier. Dein hässliche Kopp hab ich noch zum Platze gebracht. So. Sehr schön. Dann bleibt jetzt nur noch einer übrig, ne? Wo geht der uff? Okay, nur der Seppel wieder. Vielleicht e bissel weiter mittig. Vielleicht ab hier. Ja. Okay, dich hab ich ach. So, jetzt hab ich alle Türme. Jetzt müsst doch de Weg eigentlich noch so einer Spielelogik uffgehe, ne? Würd ich jetzt mal so sagen. Jetzt sollten wir eigentlich problemlos zum Turm kommen. Ja, ich kenn doch mei Spiele mittlerweile. Das is absolute Spielelogik. Wenn was kaputt geht, dann öffnen sich die Dere. Völlig logisch, wie im richtige Lewe ach. Okay, dann kann... Wow, jetzt hab ich mal richtig Chance hier uffzumache. Is doch uff dem Vorsprung noch was gewesen? Ah, hab ich doch richtig gesehe vorhin. Okay, dann sammle ma doch den große Brühekanister ei. Boah, 1000 Supp. Das wär mir ugern entgange. Okay. Wir sind sowieso wieder eigentlich bissel drüber über de Zeit. Un ich kletter jetzt hier nochmal runner. Okay, so en Blitzbolze is ach geil. Ich tät ganz gern hier runnerklettern, wenn das irgendwie machbar is. Einmal de Jump Street un dann geh ich runner zum Tor. Un dann mach ich do unne mein Cut. Jetzt sollten wir eigentlich problemlos zum Turm kommen. Ja, ich hab's schon beim erschte Mal kapiert, mein Lieber. Okay, alles klar. Super Sach. Dann hämmer's gepackt, die Arena. Un... Scheiße, der Ackermanns Heinz is wieder do. Oh, ich hab dich schon vermisst, Ackermann. Wow. Scheiße, scheiße, scheiße. Oh, jetzt wersch mol eigfrore, Ackermann. Un jetzt gibt's was dodemit uf de Wersching. Ach, so geht das schnell. So wird das gemacht. Hui. Ah, leck mich fett. Vorsichtig. Das könnte voll mit denen sein. Ich hoff doch net, dass der Ackermanns Heinz noch emol kummt. Ich hab den jetzt emol abgschüttelt, emol im Dorf abgemurkst un jetzt grad noch emol. Der unsterbliche Ackermann. Oder das war sein Bruder, der Ackermanns Fritz. Mann, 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 Mann. Die Ackermanns, die hen was gege mich, glaub ich. Aber jetzt mach ich dann hier mol Schluss. Wir sehn uns wieder im nächschte Deel am Samstag, ihr liebe Leit. Machen's gut, eiern Yankee.